Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? Xe la sigla, Ciano, dai. Bon, va ben, ciò. Xe sempre quela, dai, come sempre. Basta che cominci. Sì, dai, adeso te speti la musicheta e dopo comincia. Ma no xe finì ancora. Un atimo de pazienza, dai, Ciano. E alora? Adeso comincia, dai, eco. Ciano? Ciano? Dove sei andato? Avessi bisogno di una cortesia. Mi fai sempre vacillare. Ecolo. Son rivà, sì? Oh, ciao Brian, come xe? Ah, me par proprio de luso, ara. Eh, questo xe el solito. Comandi, Marisa, dimmi. Oh, finalmente. Dove sei andato? A bagolare da qualche parte? No. Sempre che ti pindoli tu. Ma no, cosa, Marisa? Dai, ero di là che cercavo una roba. Sì, come sempre. E dimmi, cosa è nato? Allora, sto resentando le lastre e dopo, quando che vegno zo dalla scala, avessi bisogno che mi aiuti a dispiccare le coltrine vece, che le cambio. Così dopo metterò su un altro per. Sì, sì, bon, e se adesso vieni un salto zo da quel trespolo, ti iuto volentieri. Ah, bon. Smonta giù di lì, dai. Ecco, bon, grazie, sai. E stai tenta però, guantati bene che non svoli giù. Sì, tranquillo, non casco. Così adesso mi rampigo io e dispicco queste vece. Eh sì. Che ormai si può fare straze per lustrare per terra. Ciano, scusa un attimo, vieni di là. Dime, Marisa, cosa xe? Ara che straze xe in triestin, sa? Eh, bon. Per talian, invece, se disi stracchie. Cosa? Sì. No, dai, no xe posibile. Eh sì, Ciano, xe cusì. Bon, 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 va ben, ti te ga ragion sempre, perché ti te ga fato scole. Bon, tornemo de là, dai. Eccoci, Brian. Sì, eccoci. Scusa, sai che siamo dietro a fare lavori. Adesso caviamo le coltrine vece. Sì, così possiamo fare le stracchie. E così mettiamo su queste nove. Ti piacciono, Brian? Eh, ara che roba. Sì, guarda, le ho cusite io, sai. Sì, sì, tuto ela la fa. Non sono proprio brava come una sarta, però per qualcosa mi rangio, niente malaccio. Xe finì? Sì, Ciano, xe finido deso. Come? E xe finido, cosa te vol far? Eh, ma mi volevo andar avanti, scusa. Eh no, se devi spetar fin a lunedì. Eh sì. Xe bon? Ma sì, dai, cosa te vol che sia? Te speti. Ciò, mi no capiso sta roba. Eh no, no te capisi, no te ga fato scole.